Assalamualaikum, morning. Baru tabeudôh, eh ka malam lom. Guys, meunyoe katanyong kiban ka kondisi Cut Bul, hai kondisi mantong lagèe nyoe, seuet-seuet mantong ka. Cuman bu han ék kan. Kalau mau pun paling sayuran aja kayak gitu kan. Lalu uroe nyoe dari bunoe beungoh sampai inoe hat gohlom keunong sapeue. Memang lagi enggak nafsu apa-apa. Cuman kepingin makan bada ngon rujak. Oke, sudah ada bada. Sudah ada bumbu rujak. Ini rujaknya. Ya kan? Teh tarik. Ikan hantom beureuka-beureuka hantom pajoh teh tarik. Kali nyoe aku pajoh teh tarik sabe. Hawa aku teh tarik mana sabe. Meunyo na lontong malam, pat-pat nyang na lontong malam, ka jeuet ka bi info aju. Siat teuk ka intat aju rumoh lôn. Nyang kana ilèe bada, alhamdulillah. Laén, laén pun laén Cut Bul. Lontong meunyo na beuh. Meunyo na lontong ka bi info. Laén hai ku. Mual. Muntah. Nyan baru ku, lagèe nyoe geuh keu ureueng mumè. Na mual-mual ka. Biasa hana. Eh, combak kayèe. Hawa peumamplam peuet keudroe. Nyan pun meucap weh. Soe peugah badan nyang carông that. Guys, jadi kan, ka, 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 bèk lé ka pike keu lôn, ya ka? Cit ka lagèe nyoe lôn, ka? Ternyata Cut Bul tadi kan baru lihat ya, muncul FYP. Tadi malam ya, debat wali kota. Debat wali kota Banda Aceh. Pun tadi malam apa kemarin? Pokoknya tadi muncul FYP Cut Bul lah. Di FYP Cut Bul mengenai debat. Memang Syara, sekilas meunyoe tanyong lé awak droe keu, kalau seandainya kalian tanya Cut Bul, pilih T. Johan apa Bunda Eliza sebenar kan? Atau Pak Aminullah. Karena lôn selaku kaji keluarga Banda Aceh. Miseu Pak Amin mungkin udah pernah menjabat gitu kan. Tapi kalau ini yang seru ini dua kandidat nyoe menurut lôn. Nyoe tacerita sambil tapajoh bada ka. Yang seru ini dua kandidat ini, guys. Sama-sama carông nyang ban kan. Sama-sama dari politik nyang ban, sama-sama menjabat dewan. Cuman beda yang saboh dewan gohlom nasional, yang saboh mantong dewan daerah. Dewan provinsi. Man, meunyoe menurut droe, soe neupiléh Cut Bul? Hana kuturi peugah ilôn kan. Hana kuturi peugah teuh kupiléh nyan ban. Karena enteuk yang penting bèk sesong meunyoe keu Bang Lem kan. Bèk dawa-dawa. Awaknyan wali kota ka bih meudawa. Man na ka nyan, nyan keuneuk peugah bahwa saji ternyata di saat kita di dalam debat itu, na pasti suara, "Wow, wow, wow." Nyan cit ka jatah na. Na mantong debat tim hore-hore. Jadi ketika ada follower Cut Bul yang bilang, "Kenapa suara Cut Bul teriak-teriak?" Karena yang na deuh cit bak story lôn cit su lôn. Pane mungkin su gob itamong lé HP lôn. Yang na deuh cit su lôn, lôn nyang video. Kan meunan. Na mantong debat. Dari situ kan kalian lihat sendiri. Wow, gohlom beh peugah haba paslon jih ka isurak. Wow. Maka jih awak ka piu peuroro keu sigoe-goe ka kata, "Oh, hebat dalam debat nyan." Nyoe tapeugah haba sambil pajoh gorengan. Memang ureueng nyan dua carông-carông kan. Makajih hana untuk peugah soe nyang payah teupeudeh. Man ilôn ateueh nan soe-soe nyang meuikot ngon Bang Lem, berarti nyang keuh nyan wali kota lôn ngon Bang. Miseu geuh nyan ikot salah satu kemenangan Bapak Muzakir Manaf. Berarti nyang keuh nyan wali kota Banda Aceh menurut lôn nyan, Bang. Ni hana ikot Bang Muzakir Manaf, keupeue ka piléh ikei. Nyan ban. Terus ada yang komen, beda debat gubernur dengan pu keunan ni, dengan wali kota. Guys, wali kota nyan dua-dua na jak kuliah. Ureueng nyan kan ureueng meuprang watèe masa konflik. Jadi beda. Mungkin kalau dibilang Bapak Muzakir Manaf kekurangan di bagian, apa namanya itu, bagian akademik, ya wajar-wajar aja. Karena apa kan? Igok nyan masa konflik memang kon ureueng cok S3, S4, S5, melainkan ureueng jak meuprang dalam perdamaian. Nyan, jadi beda konteks dengan kandidat wali kota yang sedang berdebat sekarang itu, beda konteksnya. Gubernur adalah panglima perang di Libya. Tapi beliau itu disegani, ditakuti sampai keudeh u Jawa. Nyan bahkan Prabowo aja mengakuinya gitu loh. Makanya kenapa Prabowo itu mendukung Bapak Muzakir Manaf untuk gubernur Aceh. Nyan kan? Dan dari situ juga kita juga, mungkin gobnyan hana cara public speaking seperti orang-orang. Karena itanyoe beda, guys. Meunyoe ureueng nyang tajak kuliah sampai S4, S5 mantong, na cit nyang salah. Man pulom itanyoe hana troh tajak kuliah. Nyan igok nyan hana geubloe paket ijazah. Nyan bèk salah, bèk lagèe keuchik gampông kèe. Nyan hana bloe-bloe ijazah, tapi murni nyan ban. Tapi beliau disegani keudeh u Jawa. Bahkan Prabowo mengakuinya. Nyang keuh nyan hayeue gobnyan. Jadi hana tapeusama. Miseue lagèe tanyoe carong tapeugah haba. Karena tanyoe na tajak kuliah. Hai, dalam artian na tajak kuliah lah, presentasi nyoe, presentasi jih kah? Padum ureueng na jak kuliah S1, S2, S4 mantong gohlom teuntèe geuteujeuet peugah haba, gohlom teuntèe seulihai gobnyan. Jinoe tanyoe kan peureulèe nyoe peureulèe jih, peureulèe link keudeh u ateueh syara. Nyoe inti jih peureulèe link. Oh, masalah beliau itu tidak terlalu lihai dalam berbicara, tapi lihai dalam bekerja. Oh, masalah kurangnya beliau di segi speaking bisa dibantu oleh wakilnya. Man pu cit guna na wakil Dek Fad meunyoe hana jibantu? Nyoe peugah lé nyan. Bacut-bacut jok lé Dek Fad. Man pu cit na guna wakil meunyoe hana tajok mik. Wakil itu untuk melengkapi ketua, lagèe tanyoe cit. Ketua kelas. Hana tanyoe, na wakil, nyan ban. Hana wakil, na ketua. Jadi lagèe nyan. Jadi bèk sama debat gubernur dengan debat wali kota. Nyan meunyoe wali kota, wali kota nyoe dua nyoe. Pokoknya teman-teman, nanti kita bakal menyaksikan lagi ya debat tanggal 1. Tanggal 1 ini bakal debat gubernur lagi. Dan meulakèe bèk syesyong. Bèk syesyong, bèk karu-karu, bèk dewa-dewa. Siapapun pemenangnya, berarti itulah yang terbaik yang dipilih oleh masyarakat. Nah, kalau kalian tanya, Cubul kenapa jarang membahas di Aceh Utara? Aceh Utara kotak kosong lawan. Jadi hana payah tapeugah. Mesti ada berdebat, berdebat sidroe. Jadi kali nyoe Aceh Utara berarti kerennya lobi politik sehingga tidak ada lawan Aceh Utara. Ya, Aceh Utara lawan kotak kosong. Jadi masyarakat geupiléh kandidat nomor 2, Ayah Wa dan Bang Panyang. Terus yang so yang kai tubiet balon, so yang ulang tahun, pu hantu pu jin. Yang satu lagi lawan kotak kosong. Ya, Bang. Jadi persaingan hideh hana seru, hana seseru sekarang. Ya, debat wali kota Lhokseumawe na ku nonton. Biasa, ilong daerah Maluku Utara keudeh ku nonton. Daerah, pokok jih daerah Sulawesi keudeh ilong sering ku nonton karena ku nonton bak TikTok kan. Baru kali nyoe ku nonton yang memang khusus wali kota Banda Aceh. Man wali kota Lhokseumawe, Cubul? Wali kota Lhokseumawe enggak segreget di Kota Banda Aceh. Kota Banda Aceh nyoe memang sangat-sangat, persaingan sangat-sangat sengit nyoe. Na nyang saboh bioskop syariah, na nyang saboh teungoh UMKM nyoe jih segala macam. Nyoe tani utoh yang realisasi. Mia hana realisasi mandua ta getu. Oh, ma batuk. Tidak berkelas lé Cubul. Tidak ada channel batuk lé tu. Ya, hai. Kan karena long untuk mensupport dua-duanya, mensupport yang phon gak nyan UMKM kita support, bioskop juga butuh karena butuh hiburan ya kan. Nyoe aneuk preh mantong meuhana realisasi awak ron. Nyan ban kan. Inti jih meunyoe Bang Jakir lôn. Ya kan? Bèk sesyoh, bèk sesyoh, inan iem seungab. Karu. Bèk karu. Memang meunyoe gob nyan lagèe Syahrini peugah haba na. Mundur cantik, maju cantik, langsung jeuet keu bahasa trending. Nyan ban, meunyoe Bang Lem lôn lagèe nyan cit. Bang Mujakir Manap lôn lagèe nyan cit. Meunan siga peugah haba gob nyan langsung. Bèk sesyoh, bèk karu. Bèk sesyoh, bèk sesyoh geuh nyan. Karu. Memang langsung jadi ikon. Ya, bang. Keren geuh nyan. Berarti terlalu diminati. Jinoe gara-gara geuh nyan ka geupeugah Taufik Wahidayah, ka hana lé viral lé Taufik Wahidayah. Ka viral bèk syèh-syoh. Bèk syèh-syoh. Bèk karu. Yeh, ka batuk. Maka jih hana wat lé yo. Tapi sadari atau enggak, geuh nyan bestie dua ngon Prabowo. Mengakui atau enggak. Miseue na peugah, berarti ka na bak TikTok kukalon. Ka geupasang Garuda geuh nyan phon kon ka menghadap u Jawa. Jadi ho tamenghadap cit keudéh u Ilahi. Nan mantong tanyoe mantong tundok keudéh u Jawa. Nyoe kiban cara tanyoe bèk lé tundok u Jawa. Lagèe tanyoe tapeugah roh teuh lagèe Timor Leste. Tenang awak kah. Bèk syèh-syoh. Yang penting bèk syèh-syoh, bèk karu. Oh, na ide kèe. Nyoe malam debat ka kusok bajèe. Bèk syèh-syoh, bèk karu. Ha, ban nyan payah kupeugöt keu bajèe nyan. Ka eu beuh, kusok insya-Allah bajèe nyan malam. Peue malam lom debat Cut Bul, peue malam lom. Tanggai sa malam Sabtu. Insya-Allah debat gubernur. Nyoe oke teungoh kupantau, tapi tanpa bisa kita pungkiri, dua-duanya keren sih, wali kota. Jadi guys kan, kalian kan menunggu-nunggu respon Umi kan. Lôn jinoe agak sedikit jaga jarak ngon geuh nyan, hana that kupeugah haba kan, takot euntreuk geutanyong kiban ka, kiban ka kan. Jadi kupeugah lôn nyoe Umi kèe, la ilaha illallah. Putra ka peubuet-buet. Yuyun. La ilaha illallah. Hana ka kabe kupeugah nyoe. Kabe mi peugah. Mah hana ka eu kiban meurasa nada kèe karab beh umu. Ke mi lôn ah. Jéh ka eu aneuk kèe bebe nyoe ulèe mantong. Kan kupeugah lôn meurasa ka lheueh halangan, kujelaskan kan, udah halangan, ka halangan, kabe lôn kupeugah. Rupa jih geupeugah i doktor 2 buleuen. La ilaha illallah. Lah ka keuh lah ya, kiban tan neuk peugah lôn. Man, peue tan neuk peugah. Hai, dumpeue ka lheueh kapajoh kan? Hana that. Hai, dumpeue ka lheueh kapajoh. Boh drien ka lheueh kapajoh, boh aneuëh ka lheueh kapajoh, peue-peue nyang na ka lheueh kapajoh. Hana sapeue-sapeue cit. Hana, kupeugah. Hai olahraga lôn muay thai, kupeugah lagèe nyan, man muay thai kan tu'oh keudroe droeneuh. Hai nyoe ka tieb uroe grôk-grôk i ateueh nyan, plueng-plueng plueng-plueng nyan. Hana cit. Ah. Ka keuh hai kupiké lôn. Tameulakèe beujroh, kupeugah hai mi lôn. Laén hana tateupeue peugah mi lagèe nyang muka. Nyan lagèe respon ni. Laén, kiban neuk peugah man guys. Ubat meusti lagèe peugah awak nyoe, ka lheueh jép ubat Cut Bul. Ka lheueh 12 neuk. Hana sapeue-sapeue pih lom. Boh aneuëh ka hèk kupajoh. Peue lom. Dumpeue ka lheueh pajoh, boh-boh drien ka lheueh pajoh. Tau-tau jih 2 bulan, meutateupeue that olahraga, kapiké awak kah muay thai nyang kiban olahraga muay thai. Itu olahraga ekstrim woi. Man kiban keuneuk peugöt. Lamen na neuk, mah hana tateupeue peugah lé. Allahu Rabbi. La ilaha illallah. Ka keuh lah pasrah bak Allah. Oke, oke, kita lanjut lagi ya, sambil kita makan rujaknya ya. Wah, enak sekali nih. Yang saboh ka abéh. Nanas tadi dah habis. Guys, ini jangan dicontoh ya, buat kalian yang kandungannya nggak kuat. Kalian jangan ikuti jalur Cut Bul ya. Meunyo jalur lôn cit hai piké le gob. Tuh. Enak sekali. Hai kubu kèe. Memang nggak nafsu makan sama sekali guys. Ah, oleh nyan lom. Kita bahas lagi mengenai debat wali kota kan. Meunyoe wali kota ureuëng nyan memang dua-dua carong. Maksudnya dalam artian mereka itu sama-sama na jak sikula, sama-sama na akademik, beutôi-beutôi ureuëng jak sikula, kon ureuëng-ureuëng bloe ijazah. Makanya debat jih keren. Man nyang saboh teuk Cut Bul, Bapak Aminullah pendapat droen kiban. Nyoe Bapak Aminullah, kan? Nan po i je dah leh. Ya, mantap. Makasih suamiku. Ye, geupuwoe teh tarik, guys. Sebanyak ini. Wow. Lihatlah keadaan kasurku.